Tyô yam Tiv, m sugh ne, nyian kpa m nôngo hen ve, Mister Tersoo Adagba, wen shon u ka i yila er The Ayoko Chairman. Ayoko Chairman. Yes. Mo di ka i yila er ka Ajadido. Ajadido one. Tell you. M sugh, Adagba. M sugh kpishi. Kai, m sugh. Shi m nôngo hen nyian yô, ka sha kwagh u me shi lam a ityô yase sha kwagh u film u shi nengen ne. U fa er angbianev mba pinen er shi ka a van kasua ga. Film shi ka van kasua ga. Hii gôndough shi yem ha YouTube. Nya mba u haya wen tôôn u pine ungwa u vesen, shi u er film je, vea za ha YouTube je. U nenge shi ga. Nahan shighe u ne soo u nengen film wam yô, ne za ha Luga Recording. Ka YouTube wam je la, ne type Luga Recording, Tiv Films. Man ne ior nenge a films cii. Films shi mba he mba cii mba ha YouTube. Yes. Shi due film igen i he, a nyen mba yilan i he ka August mo film. Shima Gande. Shima Gande. Good. A very powerful. Ka film i he i due i ngôndia. Nahan ne nôngo ne za ha mi. Na a yongo u ko ungwa kwagh chuku u wo ve yô. U fa a kwagh chuku ga, ne kuru chuku kpa, ne yina ga. I mo si tuma hen ne wa si tunya ti. Oshana. Tiv mba pinen er shi ne mba eren film je kpa? Shi ne mba eren film je kpa. A shi nengen kpishi. Piare ke gba pe na ve la, ka i zua a ve sha kwagh ga kpa, ka kwagh u mimi je m lu ôron ye. I lu ga van ôron a mo Tersoo Adagba ne, as Ayoko, man m nôngo hen ve Saaondo Luga, un u shi lu a prolific producer u Tiv. Film mba ve due tar Tiv mba ve ze gwa, lu a lessons, lu strong tsô, ka un de kaa ve ha tse gbe mi ni to. I mba Chakra, i mba Injôboa, i mba Ka Kwagh Kwagh u a na mba fan ya, wa ve ne ru. Listen, kwagh la ngu endless. Ma me yila kwagh me gbe je kpa. Ba nya dio. Akpara nge. Kwagh la nge. So, nge wa kwagh da ma va ga ya. Tiv mba pinen, shi se mba eren film je. Gisi la, se eren film, i due yô, se yem Lagos. Se za hide a 10,000 copies. 10,000 copies a week nge ye. Kwagh la ya na, ya Tiv dia dia kwagh la. Or we go je. But ina si you born film, so cops, cops mba na ka e ba to several weeks table be. To se ke kwagh la we hide ngi je ka to. It took ya ji me kan yi, it took ya very simple. Agba resi kusi ke Kraba, DVDs, kua Yoruba ga, ko wa dabo se ke hikere aka na se na DVD one. So, we yem sha hu, mbagenev wa seconds, mbagenev ve download films, mbagenev zor ker set ve through illegal means. Ba ya baga ga to ayi kpe na ahu na jo ke. One, owo film, jo bu waje na ma owo ibi 50 naira, and that is an illegal business. U ngu we right u tôôn content u nan orgen without permission na ga. So whatever aza yô, and because of that, the trend in movie making a drop. A drop. Ka mba lun normal shi ga, but Luga na se lu a films. But the producer will take shi, waka a nenge the market ya, and that's the reason. So what is the way out? Ka m za yô, ka we solution? Saa Luga. Way out ka kwagh taver yum ga. Iti pa yem sha hu na sipa school sha hu shi ga ye. Ayi, ka chi ya ko. Obuto kala ka if the base ka ma kwagh a nyôr na dia, he can buy living without pitching ya. Se kpa ku one without being pitched. So we don't see, ka ya se kpa se create YouTube accounts. Man ka wam je la m gema m create. Yes, we are on YouTube. We kpa ma u ôr wou, YouTube account. YouTube account wam ka Adagba-TTV, Adagba-TTV. Tawe ka chi. U za ha mi je man u nenge films av. U nenge film mba Adagba ha mi. Good. Na ha active. Ka se tseegh ga, ka kwagh ikpa ne se mba ker kpishi, we have films we sha a we je. Now all that we study. Luga, when I a prolific producer, shi a ye kwagh na ha go ya. A lu ha go na teen CDs. U soo u zuan a CDs na yô, wa ke e du ma do a zo na du ya ma, na address wou la wo. Ijiir yam ka Gboko, number 59, J.S. Tarka Way, Gboko. Yes. Shi kwagh ne ku chuku m soo u wan tyô yam Tiv yô. Se mba wa. Nenge, shi te fi na Yesu kua ngô asema anmgbianev asev, ve fe er ka kwagh u bo ga, man mba eren kwagh u bo u vesen. Yes. Ka ve za a fun er nger iti i wan film Luga. Yes. Nger iti i wan film Luga, sha mi ga. Kape i lu je la. Nahan ngula a lu i kôrom yô, mtsaha ngu sha kwagh la, u a ve mtsaha, u a ve mtsaha la. Kwagh la ka copyright, ka anyom mturu kar atar ken purusu. A ya u za jiri 1.5, no jiri. A ti kwagh la ngu against copyright rules. De u de tôôn content u ga. Ka kwagh la ngu te yô, u ngu er ner iti Mapu, u register ye, kpa u ngu a tahav u tôôn iti la ngeren Mapu ga. It becomes a trademark and they don't joke with it. So, ityô yam Tiv, m lu ôron nahan, ne soo yô, kwagh mba a ne fin yô, va ne hingir ga. Aluer wea lu nan ne on CD ga, ne yem ha YouTube account, ne nenge films. M sugh ityô yam Tiv cii. Hai, Tersoo Adagba, m sugh kpishi, ya nôngo shi tema nyian. Yes. Shi tema nyian tseegh ga, ya ungu gba shi tema. Kape i lu. Shi ka nahan ga. Kape i lu vough je la. Nahan mo m tema hen ne, mbagenev kpishi mba ungwan er ka Tere Joko je ne. Yes. Ajadido. Ajadido one. But tiem man a mi yô ka Saaondo Luga. Yes. Mo m ngu u Shangev Tiev. Good. M ngu i Ikôn sha shin la. Nahan we za ngor nyô. Mo ka i yila, mbayila ka Mbayila, mba ko mba yi. Kpa cii yô, u za her a Gbede her a kpa pine yô, Adagba. Adagba ya tu me tore. Za her a Gbede her a ba, wa wa yo tu ko ne to za we yô, Adagba tu me tore. Ka u ga pupa. Ka sha mi. Nahan iyange igen se shi tema nôngo hen, shi tema nôngo sha kwagh u film. How shi ye ve film i Tiv ye. Ye ye ke me ya. Kpa i ga na se ma wa a bere bere. Tsô Tiv u nôngo ne bugh channel. Yeah. Tiv film. A lu bugh kwagh la yô, kwagh la ba sunu si un ba ne ba ru ti ya. Yes. U nenge yô. Kape i lu. Igbo mba a channel ve. Yes. Hausa mba a channel ve. Yoruba mba a channel ve. Ka se Tiv tseegh se lu a mi ga ye. Good. Nenge mba kii yô, ka ve tema nengen film, ka ve nenge film mba wan go te. Yes. Fa zon nenge to ga. Nahan m sugh u kpishi sha kwagh wase u van a mi ikon i vesen ne. Yes. Una bugh kwagh kwase ne se wase Tiv mba kile ga mba nengen film. Kape i lu vough je la. Shi ga na ga, Adagba. Kape i lu je la. Se kpa ka kwagh u se soo je la. Esha. Kwagh la ve block Tiv. Tsô shi ko je. Nahan m sugh ne cii. Yange je ba no mo vese mo ga. Tsô. Yeah. Bye bye. Bye bye. Have a nice day. Bye bye.